Castillo presenta. Ña si neshitili Inosuwa, yekuchi mowa pantape. Inosuwa yolchipa. Yehata michita tanilia, wantia tikneki tipush. Ña si neshitili Inosuwa. Yeh kihtowa g'a mitneki, yeh aya kihtowa ya, yeh yọ kawimowa takitia tikita. Inosuwa neta g'a kwili, Inosuwa kẹ Inosuwa ikni. Yeh neta g'a kwili, neta g'a Santo mi. Yeh posh monseti, nesi pare yolchipati. Yamiska kaya wati. Yeh keme chitin. Shikwi no taga, shikwi no wewe, shikwi ga ne, shikwi ga iwe ka, shikwi ga no taga, ai ni neki, shikwi ga iwe ka, shikwi ga ne yolo, Inosuwa yeh tikneki, ne mitska kayawa, Inosuwa mitneki. Gasa mitska kayawa. Xikia to Mariano. Aya mitschixi non taga. Aya, aya ya xinemachti. Tasojkamati tiwal, Mariano. Inon yej pox tikneki inon taga. Ix iwan timosnekiwa inon taga, ix iwan tikneki. Yej pox kualtanema. Tej tikijtoga nochi ne mitsmaka inon motajmej. Tej tikijtoga inon pox mitsneki nota. Xikelkawa, nikita ga tej ya, kema ya tineyejta. Tasojkamati ga tinepalewia. Nikpalewia san no se siwa. ¿Ix ijkon? ¿Kan nitemka noteposnejnen? Anikmatia ix tej. Kena, nikelkajtoya ga tejemej tisenweyakej, ya tineyej xita. Ken nej nikita, atineneki, tej atineneki. Timoste. Kan tiaya, ya tia timoseltin. Tikita ten michiwiliaya. Xa tejkaj ka noteposnejnen iwan motaj. Aya, aya nianeki. Xa toija kan motaj ya. Xinemaka, aya nianeki, nianeki. Xa tekawi moseltin. Moyolpa. Ay, tal mo ninem aya, aya, tali ken inin nemitsijlia, tej ki yaya tiyole. Aya nikekochi nopa, aya nikasi yej tineili. Neili yej ne tanamakilka inin wel kikopewilia. Niman tota ijkon onka nopi. Wan kan tikajsi tomin ga titako. Esperanza. Nej niyolpaki ga ijkon tosiwapiltsin. Tikita niwetsika in ajko. Tosiwapiltsin yej neita. Tota nochipa onoka. Niati ya. Ay, nej pox nimomajti ga ken no. Insiga makimati notajmej inkatej amo. Inkatej kawaskej. Awel makimatikan. Niga tej niga nej aya tikneki. Nej ka ya pox matimonextikan. Nej niyejmati amo tikakalaktinemikan. Kimatonoka. Amo timoimiyantinemikan. Wan keman notajmej mamitsixmatikan. Tikmati ga inon aya inan wel. Tikmati ga inon aya wel. Nochipa tikmati. Nej niyolpaki kemej ga nikijtonokej. Timoneki. Tikmati ga nej pox nimitsneki, Esperanza. Pox nimitselana. Xikano. Ay, nopiltsin, amo tiniorjonemtiwi. Ay, nej nemia inatajsi. ¿Kan tinemia? Ay, tej ga tikmatok teposnejnen. Te tikchij xineijli. Tikmati ga tej Teresa itajmej ya nemia kan nikiskej. Te tikchij ompa, nopiltsin, te tikchij. Ah, te nikchi noma. Tikmatisneki ya, kena nopiltsin. Nochipa ne nikihtos itahmeh kan onokeh. Wan ma kitokakan kan yeh kisa ken ika ihkon. Aya yahki, aya yahki, tawa kipiah tomin. Teresa, nekahkay. A kipiah tomin weyi itah. A kipiah tomin iga takwah. Yeh momachtih ihkon a kitehtemoh tomin. Teresa, a kipia tomin iga kan motaltoka. Nokniwan ke amo onokeh nikchiya xionokan tinichan ne del Castillo, o Fernando Castillo, se chokotsin yeh kitemiki poxi masi wehka ne nikyemati nochi inin tanex ken yeh nenkitah. Nimitstasohkamaka ka a kitachiliah wan kanih amo onokeh se. Pox nimitstasohkamaka. Xikwikakan ih achi ma xikitakan. Xinepalewikan achi, xinetamoyawilikan nin notanex iga ihkon achi pox nepalewia. Chikawik ka totah yeh ahkon. Pox ma mitsyolchikawakan. Ga te a tikchi mo inin. A tikmahka ni. Ah, noya tikyechi. Na te tikchiwati se. Ga ita mits tikchiwa. Nepalewia yo tikneki tosol. Kena, xinepalewi no nixolwan. Kani no nimomachtia, teh no xinepalewi. Neh nosiwapiltsin ma nikpalewi ya, na xiktami ya teh nimitsili. Kena, kena. Ay, nosiwaikni, teh nokta pox tikneki nosiwapilowan. Ah, pox tikneki kwatakakiskeh. Ay, ne pox nikneki nosiwapilowan. Ihkon ne nimoyolpolowa. Ay, ne noseltitsin iga notapohmi. Ay, amo. Ay, a timoselti nopi Juana. Neha nepia nehamen. Ay, nosiwaikni, tikmati iga nimitsneki. Neh tasohkamaka iga pox tikneki nosiwapilowan. Ihkon ne ate itomin iga ma momachti. Ma tachihni wan te ma tahtsono. Ga amo asta no ama tsotsolpaktinemih ken ne no. Iga wel no ma kitani tomin nokta. Ihkon nokta. Teresa, ¿te tikchi? ¿Te tikchi, nosiwapiltsin? Se taga kikwehkweso. Ay, mitskwehkweso nokta. ¿Te michiwili? Ay, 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 ay. Kikahkawa. Ye san kimahmatihkeh. Nia chiwiliti moyolohxochi iga yo ma kwalo moyolohtsin, nosiwapiltsin. Ah, niyolpakia ya katono. Nia mowan noma. Neh nemiya. Iga te iga tiknotsa in Mariano. Amo kwehkwesohkeh. A nikwehkwesito. Nikwehkwesito wan Mariano kwakwanta neihli ma kinotaga. Tamitsili. Ay, a tikma kone notsa. Kwahkwanta neihli. Nochipa ya ne nah techo neki ka a tikmahtei. Ne nikihtowa a tiknektok san Mariano, Teresa. Oya kwalowa moyolo wa ihkon mitsili. Yeh ihkon nokta wan ne a nenotsa, a tikmahkatei. Iga me iye nokta yeh aya o nenotsa, a tikmahkatei. A tikma nokta katei amo kwehkweso. Poxkat ka mitsneki. Kena, kena, kena. Mariano achto yahki noyolohtsin iwan neh Ah, niknekia. Yeh kineki ka achon ya kisasneki. Mariano ya kisasneki nikan, kineki neha nochipa ma ono wan neha ya nikawiti nokta. Neh nikisasni nokta. Yoh a takwa. Oh, yoh a takwati. Oh, xikita Juana, tawel kisa tepa yeh. Kena. Nia nitakwa wan nia nitekipanowa. Nikawako sen Teresa. ¿Tinemi iwan Teresa? Aya, aya iwan, aya neh iwan ninentinemi. Ga te aya. Si iga iwan tinentinemia nikita pox tiyolpakia. Iga titami iwan aya ka nemi iwan tikisa. No, ne nikihtowa iga teh tikneki yon. Ay tikneki yo. Yeh kineki se taga. Teresa ya neneki. Teresa nikihto iga neneki. Teresa se neneki, pue ay ihkon yo. Neh ay te nikihli. Ero ankate in moyega, iga mowan in ne nitatapowa. Nia nitekipanowa nokta, neihli te, neihli ne, neihli te. Nimitsita iga tiweyi ya, tikmati ka nimitsneki. Nikmati ka teh no tikneki no nopiltsin. Ay, nopi Genoveva. Ne Paulo kineki Teresa. Y tikmati ka ne ate wan nikilia. Ihkon nikmati. Teresa ihinekia xikita. Ay, ne pox nikihiya. Ay, pox niweli meltahto. Nak okachi ya no tehko. Neh no nikmati ka Paulo kineki. Kai nakai kineki. Ka teh kineki, te kichihkeh. Xaxinepowili. Aída na ayak katpowilia. Na Teresa kineki ma kinati chono Pablo da. Aya, aya. ¿Ka te te kichiwili? Kikahkay ya. Wan se taka. Ay, ay, no. Teresa kipia tomin. Teresa kipia tomin. Teresa kipia tomin. Neh, pues neh ika nekuehkueso. Nekuehkueso ika Paulo kikahkaya uan ka kipinawilihta. Bueno, y Paulo kikahkayahtoya. Taki xikita. Sekia itahmeh. Te amo wel tikchiwa. Ay, nika nikmati nikchihti. Uan nikita. Ixa ya hon mochan. Uan nikita neh nikneki inon taka. Ken yahki kan tikixmati. Ompa kan nitekipanowaya, ompa. Ay, tikelanka notzoyo, kuali uan iyihtik uan nikuikakeh ompa kan nitekipanowaya. Ay. Ompa kan nitekipanowaya, ompa nikuikakeh notzoyo uan inon taka ompa yahki. Neh nikan nikita ken ka nikeleu. Ompa peka nimoixmatik. Uan inon taka mitzneki no. Inon taka neilia ke non neneki uan ke non ka neneki. Uan neh teka nichokaya, nikilia te tikchi. Uan ka nikpowili. Neilia ay ximoyolmikti, neh nechmaka tomin. Uan ken tikilia. Uan niahka, niahka nikita tokin. Yeh kocha kan se ikal, ka ihkon mokahkawa isiwa. Neilia neh no wel titekipanowa. Neilia neh no wel titekipanowa, moyolpan xinemi. Uan pekeh nimoitakeh. Uan nimopipitzohkeh. Uan ihkon ika. Uan kenta. Xa kipia isiwa. Ay. Ay, yeh yahki se ichan, kita ochi, ay yeh kinoy. Uan neh nikilia amo xinekahte. Rubén, kikah isiwa. Y tarán. Ay, noyolotzin. Tasohkamatik ika ini. Ay, kena, kena. Niyolpaki ika xikui París, noye. No nimoyekneki. Niyolpaki ika amehmeh ximonekikan, nota. Ho notao. Naka uan mota nion nimonamiktise. Ken tikita. Nehmen niyolehkeh, ay niselikmeh en ke welho. Yekti, yekti, yekti. Ken teh tikihtowa. Neh moye nikneki sanokta. Uan iwan neh nikawiti nochipa. Nikihtowa si teh tikneki, kena. Ay, Rubén. Ken neh nikneki. Pues tineyolpaki. Ay, ompa ihkon ximonekikan. Takax. Ay. Neh maniyolpaki Italia iwan nokniwan. Amehmeh xikawikan omemeh, amo omemeh, amo seltin. Aho. Ay. Teka. Paulo, nimitzili nimitznotzay. Nikmati ya kuali moyolo. Timotaskeh ka ika. Niayo nitakowa uan noye kihtowa maniktoka, nikiliti ka yo nia iwan. Ken, orita timotaskeh, kena, koiwa. A tikmatia in motaka, ke nikixmati. Ken kanhi nikita inon taka. Ay, a tikma, yeh nikema yawi nin. Xikita, si notahmeh makimati uan inon taka tikma. Pues amo makimatikan motahmeh, uan ka iwan xinemi, uan mamonamikti mowan. Kena nokta, Teresa. Uan teh xikita inon taka, uan encima mitzkahkaya. Ay, a tikma. A tikma ten nikchiwa, nikneki. Uan aunque. Ay, a tikma, Teresa. Ay, yeh uan yeh nemaka tomin, yeh neh nikualikilia notahmeh tomin. Uan kan titekipanowa, amo xineili ika ya titekipanohtok. Pues teta inan nimitzilia. Neh no nikpalewia notahmeh. Neh uan noye nikita notzoyo, ma na nikitzo Pablito. Amo nikpaka tzotzolmeh. Anka nitekipanowa ya wel nikita inon taka. Ma neh teh, Esperanza, neh selah niay. Xikita, si se de in motahmeh ma mitztemoti, ma yakan ompa ma mitztemotihkan. Uan ma kilikan, Esperanza neh a tekipano. Aka nihati. Xikui notaka, xikui nowewe, Shikwi ga gne, shikwi ga iwe ka. Shikwi ga ino taga, ai ni gne ki. Shikwi ga iwe ka. Shikwi ga ine yolo. Ino si wa ye ki gne ki. Ne mi tsika ka ya wa. Ino si wa mi gne ki. Gasa mi tsika ka ya wa.